Biblia y oraciones en Q'anjob'al. Hoq walteq jun ab'ix ti' ayex, aton tzet max yal kan cham Komam Jesús tol tz'ib' yayji kan b'ay San Mateo, capítulo 18, versículo 15. Max yal cham tol yowalil ay komimank'ulal, kax xhi ton wal axka ti': Ta ay junoq juxhtaq chi ok mul ayach, chach toj ha tx'oqlil b'ay, kax chalon b'ay tzetb'il tol max ok mul ayach. Ta chi cha' yab' ayach, ti wal mayal haq' ganar monchaj chi yal tu'. Palta ta k'am chi cha' yab' ayach, a kaw wal watx' chetoq jun ma kawanoqxa mak chi toj alon hetoq b'ay. Ayoqab' kawanoq ma oxwanoqxa aj ti'. Yet watx' ay yip masanil tzet chi ali. Axka yalon yul tx'an un tz'ib' yayji kanoq. Palta ta ak'ala' k'am chi cha' yab' ayach, watx' xin tol chi al yab' heb' iqb'ajwom yet iglesia. Ta k'am k'al ta' chi cha' yab' b'ay iglesia tu', kanoqab' axka junoq mak man aj Israeloq, ma axka junoq tek'om el tojlab'al yul ha sat. Wal yel chi wal ayex, a tzet hoq heyaq' yowalil yul jun yib'an q'inal ti', ay k'apax yowalil yuj cham aj satkan. Axa tzet k'am yowalil heyuj yul yib'an q'inal ti', k'am k'apax yowalil yuj cham aj satkan. Chi walon k'apax ayex, ta ay kawanoq hex tol lajan k'al cha'on hek'ul junoq tzet yetal kax che q'anon yin txajil, hoq aq'lay ayex yuj Komam ay b'ay satkan. Yujtol a b'ay tzan k'al b'ay ay kawanoq ma oxwanoq chi wajb'aj b'a yi'on ay b'a ayin, ayin ek' yetoq heb', xhi Jesús. Axa max jitzontoq b'a cham Luin k'atan cham Jesús ti', max q'anlen b'ay axka ti': Mamin, ta ay junoq wuxhtaq kak'al ti' yok smul ayin, jayel chi waq' mimank'ulal yin? Yowalil mi uqel chi waq' mimank'ulal yin? xhi cham Luin ti' max q'anleni. Max taq'wi Jesús axka ti': Man k'al uqelnejoq. Watx' mi xin tol uqlajoneb' skan k'al el cha' mimank'ulal yin. Yowalil tol hoq jaq' k'al mimank'ulal yin, xhi cham Jesús ti' b'ay cham Luin. Kax a yet jun txolan tu', max yalonteq Jesús ti' yab'ixal naq k'am smimank'ulal b'ay heb', kax aton jun ab'ix ti' a tz'ib' yayji kan b'ay San Mateo, capítulo 18, versículo 23, masanta b'ay 35, kax xhi ton wal axka ti': Hoq walteq ayex tzet hoq yun yelok heb' ayok yalan yiqb'ej cham aj satkan. Axka jun yajaw chi b'ey sk'ul yin jantaq masanil sjek heb' smoso b'ay. Lanan wal cha'on el yich b'ey sk'ul, kax max ilay jay jun naq tol xiwil sjek b'ay, tol 10 mil quetzal sjek naq moso ti' b'ay cham yajaw ti'. Palta k'am ch'en yuj naq, k'amxa txolilal tzet chi yun yaq'on pax sjek tu'. Yuj tu' xan chi yal cham yajaw tu' tol yowal chi txonlay el naq yetoq k'al syetb'i k'al yuninal k'al jantaq tzet ay b'ay naq. Kax axka tu' chi allay pax jek naq. Axa b'eqon ay jajan b'a naq sataq cham yajaw tu', kax chi yalon b'a naq b'ay cham axka ti': Mamin, kaw miman chot ha k'ul win. Hoq waq' pax hin jek tu' ayach, xhi naq. Axa yok sk'ul cham yajaw tu' yin naq, max jo'on k'ay cham jek naq yib'an masanil. Axa b'eqlay el naq yuj cham tu'. A yet mayal b'eqlay el naq tu', max chalej sb'a naq yetoq junxa yet mosejal, ay pax jayeb'oq quetzal sjek jun naq yet mosejal naq ti' b'ay. Aton yuj tu' chi ok mitx'naj naq yin, kax chi ok pitz'an naq yin snuq' naq syet mosejal tu'. Chi yalon naq b'ay axka ti': Iteq ch'en ha majan tumin ayin wal tinani', xhi naq b'ay syet mosejal tu'. Axa b'eqon ay jajan b'a naq yet mosejal tu' b'ay, chi yalon naq axka ti': Kaw miman chot ha k'ul win. Hoq waq' pax hin majan tumin tu' ayach, xhi naq. Palta maj k'al yal k'ul naq chi yaq' mimank'ulal. A ti' yet tol chi toj yakan ok preso, masanta k'al chi yaq' pax naq smajan tumin tu'. Ay pax juntzanxa yet mosejal heb' chi ilon tzet chi yun naq. Kaw chi kus sk'ul heb' yuj. Yuj tu' xan max toj yal heb' b'ay cham patronej tu' ma b'ay cham yajaw tu', axa yawten cham patronej tu' ma cham yajaw tu' naq k'am is mimank'ulal tu'. Chi yalon cham b'ay naq axka ti': Kaw yob' a k'ul a chejb'ej. Max waq' mimank'ulal yin masanil a jek'. Yuj max ach ok tean win. Aqtam wal tol max aq' mimank'ulal yin naq jet mosejal tu', axka max ach wut waq'on mimank'ulal, xhi cham yajaw tu' ma cham patronej tu' b'ay naq. Kaw wal chi tit yowal cham patronej tu' sik'leb'il. Chi ya'ontoq cham naq preso, chi yalon cham tol chi aq'lay castigar naq, masanta k'al chi yal yaq'on pax naq is jek' b'ay cham. Kax aton yuj tu' xan max yal Jesús: Ta k'am che yaq' k'apax mimank'ulal yin masanil e k'ul yin yob'taqil e yuxhtaq ma e yanab' chi ok ayex, maj k'apax yaq' mimank'ulal ko Mam ayik' satkan eyin, xhi Jesús b'ay heb'. Hex wuxhtaq, hex wanab', tx'oqxa watx'il yok is kuyoj ko Mam Dios aykan ayon e yetoq. Masanil jun ab'ix max jab' ti', a tz'ib' yayji kan b'ay San Mateo b'ay 18, chi cha el yich b'ay 15 masanta b'ay 35. Aton kay ti' xin, watx' chi ko kuy junoq ko nab'al e yetoq, yet miman chi jut ko k'ul, yet yowalil ay ko mimank'ulal yib'an heb' juxhtaq, heb' janab'. Ta ay junoq is mul heb' mayal ok ayon, yowalil ton wali tol chi jaq' mimank'ulal yib'an heb' ma tol chi toj ko watx'nej ay yetoq heb', axka max yal kan cham ko Mam ayon yet jun txolanil ti' la. Tolab' ta k'am chi cha' yab' naq juxhtaq tu' ma ix janab' tu' ayon, chi ji' ab'toq kawan ma oxwan juk'leb' jetoq yet chi ko waj toj alneni. Ta k'am chi cha' k'al yab' ayon b'ay tu' la, tolab' tol chi jal b'ay heb' mulnajwom yet iglesia axka heb' chejb'ej. Kax yowalil tol yin ko masanil hoq toj jal b'ay. Jayel wal chi ko jatnen jun tu' e yetoq tinani', tejan wal tol k'am. Chi yal kan cham ayon xin, tol ay ko mimank'ulal. Yujtol ayon ti' ay k'apax ko mul, junjun q'inib', junjun chuman, junjun yayk'u, junjun q'eqb'intaqil, jantaqxa ko mul chi oki. Palta cham ko Mam Jesús lanan ya'on cham mimank'ulal jib'an. Yujtol ta k'am chi ya' cham mimank'ulal jib'an, cham ko chalej ko b'a yetoq yas, yetoq yayilal, yetoq kamich, palta ikison e yetoq ex wuxhtaq, ex wanab'. Chi yal elapnoq jun tu', tol a ko Mam Jesús lanan kon ya'on mimank'ulal, lanan kon stayneni. Palta ta ayon ti' yelxa yob' hoq jut ko b'a, yelxa tol k'am ko mimank'ulal, kax maj k'al ta' jab' mimank'ulal yib'an heb' juxhtaq ma heb' janab' tol ay jab'oq smul ayon ma ay jab'oq sjek' ayon. Aton b'aytu la xin, cham ko Mam Jesús ti' k'am k'al ta' b'aq'in hoqon syaq' mimank'ulal cham. Aton b'aytu la xin, hoq tit yowal k'ul cham jib'an, kax a mi tu' hoq ya'on ok cham ko yayilal, a mi tu' hoq ya'onteq cham kusk'ulal jib'an, a mi tu' hoq ya'onteq cham kawxinaqil jib'an, kax a b'ay tu' hoq el pax jaw: Mamin, tzen chin hot axka ti', kon chi mi paxoq. Miman tzet chi je' ko q'anjab'toq yib'an jun tzet max yal kan cham ko Mam Jesús ayon ti' la. Palta xin, junjun on jileqteq ko b'a, ko na'eqteq tzetal yob' chi ko jatne. Yujtol ko masanil chon ayk'ay xol mulej, chon ayk'ay xol yob'taqil. Yul jun yib'an q'inal ti' k'am junoq maktxel tol watx', k'am junoq maktxel tol txajul. Asan cham watx' ma cham txajul, aton cham ko Mam b'ay satkan. Aton yuj tu' xin, ex wuxhtaq, ex wanab', na'ojab' b'a ko k'ul tinani', yaqb'an k'amto chi jay yowal k'ul cham ko Mam jib'an. Kaytu' jun q'anej chi ji' apnoq ayex axka ti' la xin, watx' che ya'toq jun nuq'ej ti' la b'ay heb' hewatx' anima, b'ay heb' heyet kuywomal, b'ay heyetb'i, b'ay hemam, b'ay hetxutx, b'ay henuej, ma b'ay heyuninal. Yuj wal tyoxh ayex, yuj xon hecha' heyab'ej.